Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dalam rangka memperingati Hari Kartini tahun 2022, Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin bekerja sama dengan salah satu bank milik negara menggelar pasar murah di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 21 April 2022. Warga nang datang hanya diperbolehkan menukar sepaket sembako. Dalam rangka memperingati Hari Kartini tahun 2022, Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin bekerja sama dengan salah satu bank milik negara menggelar pasar murah di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 21 April 2022. Warga nang datang hanya diperbolehkan menukar sepaket sembako. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin, Ichrom Muftezar, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, kegiatan pasar murah selawas bulan Ramadan ini sudah dilaksanakan di beberapa titik. Dalam pelaksanaannya bekerja sama dengan beberapa instansi, pelaku usaha, wan forum lainnya. Ichrom Muftezar memadahkan, paket sembako nang ada dijual di pasar murah ini berisikan 2 liter minyak lamak kemasan, 2 kilo gula pasir dengan haraga hanya Rp55.000. Bila dibandingkan di pasar, haraganya sekitar Rp70.000. Namun, dalam kegiatan pasar murah ini, hanya warga nang memiliki kupon atau warga kurang mampu nang bisa berbelanja, sedangkan kuponnya dibagikan oleh kelurahan. Melaksanakan juga pasar murah, yang mana dalam satu paket itu ada 2 liter minyak goreng dan 2 kilogram gula pasir. Kalau misalnya harga di pasaran itu kurang lebih sekitar 70.000. Namun karena ini disubsidi oleh Bank BTN per paket 15.000, jadi masyarakat hanya membeli kurang lebih sekitar 55.000. Dan ini dengan menggunakan kupon, ya, tidak dibuka bebas. Jadi memang orang-orang pilihan yang memang dianggap keluarga prasejahtera. Kalau subsidi berarti berapa subsidinya? Subsidinya Rp15.000 per paket. Nah, jadi kalau misalnya di harga pasaran kurang lebih 70.000 per paketnya itu, mereka cuma bisa membeli dengan harga hanya Rp55.000 saja. Sementara itu, kegiatan pasar murah yang dilaksanakan oleh Disperdagin Banjarmasin bekerja sama dengan perbankan ini menyediakan sebanyak 500 paket, serta 500 paket disediakan di kelurahan di Banjarmasin yang dikhususkan bagi warga prasejahtera.